हैन, एकदम मायारी, अझै इजा आदर सम्मानरी ताम लबा भिसम य्‍हाङ ज्‍यनाले ताम लखम्‍ला, हैन, धर्म, संस्कृति, भाषा, हैन, तिग त्यो जम्‍मै य्‍हाङसे ज्‍यनाले ताम लबारी खम्‍ला। थेतबासेलमा, तर य्‍हाङ इजा ख्रिस्टियन जीवन, य्‍हाङ विश्‍वास लमाहेन्‍से, जब य्‍हाङसे विश्‍वास लजी, य्‍हाङसे विश्‍वास लमा धिनहेन्‍से य्‍हाङ इजा ख्रीष्‍ट येशू दोस्रो आगमन थेला आततीधोना य्‍हाङ इह्रङ्बा ग्‍यामरी मुली भिले, हैन? य्‍हाङ भ्रबान मुला, य्‍हाङ ग्‍यामरी भ्रबान, य्‍हाङ यात्रारी मुला। थेतबासेलमा थे यात्रारी भ्रमा य्‍हाङदा हरेक किसिमला बाधा विघ्न, हरेक किसिमला इजा अल्झब लबा तामगदे खनन खला। तर थेह्रङ्बा धुइरी य्‍हाङ खह्रङ् लसी भ्रबस्‍याम खाइमागेन य्‍हाङ उदि आत्‍यब तमुला, उदि लोङ्‌बा ह्रङ्‌बा तबा, हैन? उदि म्‍हिगदेसे ङाला बेइज्‍जत लसी भिसी तबा। इह्रङ्बा सेमरी अनेक ताम तबा खबान मुला। तर य्‍हाङदा इजा हिब्रूला किताब ति पाङ्‌ली हुन्छ, तिनी ङाइ ह्राङदेन चुलन धुइरी चुलन विषयरी ङाइ पाङ्बा गेन मुला। हिब्रू 12 अध्यायला 1 हेन्‍से य्‍हाङ 3 पद धोना च्‍यागे, ह्राङनीदा बाइबल मुलग्‍यारे, बाइबल आरेदिम भिसम ह्राङनीदा दूत खम्‍ला। ओच्‍छे दे ह्राङसे दिमरीनोन च्‍याबारी खम्‍ला, अघिपछिनोन सिबारी खम्‍ला। परमेश्‍वरला वचन, तिले भिमा परमेश्‍वरला वचन जीवित मुला। चु जीवित मुबासे लमा जा तिग तमै हुन्छ, जीवित तबासे लमा चुसे जीवन पिन्‍बा ला। चु जीवित तबासे लमान म्‍हिदुगुसे चुदा विरोध लबा हिन्‍ना। हैन? तिनी य्‍हाङसे इजा युङबा, दोङ, इजा साप्रो दोगले विरोध लबा ङाइ म्राङ्बा दान्‍देधोना। हैन? तिले भिमा ओजा जीवन आरे। हैन? जीवन आरेबा, अझ इजा जीवित आरेबा, शक्ति आरेबा स्‍हेला खाइमै म्‍हिदुगुसे विरोध लबा। तर जुन जुन स्‍हेला शक्ति मुला, हैन? ओजा शक्ति मुमाहेन्‍से थेदा विरोध लबा च्‍यागो। हैन? म्‍हिसे ग्‍लेला तिले विरोध लबा, तिले भिमा ग्‍लेला शक्ति मुला। हैन? म्‍हिसे प्रधानमन्त्रीला तिले विरोध लबा, तिले शक्ति मुला। हैन? शक्ति आरेबा म्‍हिला खालैसेन विरोध आल। मतलब परमेश्‍वरला वचन सदन म्‍हिसे तिले विरोध लबा भिमा परमेश्‍वरला वचन शक्तिशाली मुला। हालेलुया। एकदम चु ताम पाङ्बा। य्‍हाङला क्‍युर्सीन ल्‍हानान विश्‍वास लबा म्‍हिगदेसे लमा य्‍हाङदा ग्‍यालामरी कोल्‍ना लबा ल्‍हानान स्‍हेगदेदेन य्‍हाङदा सजिलोसेन कोल्‍ना लबा पुरानो ठिमरी जति इजा परमेश्‍वरदा एकदम विश्‍वासयोग्य म्‍हि तबासे लमा, परमेश्‍वरला ज्‍यबा एकदम सेवक तबासे लमा, परमेश्‍वरदेन सदन थे तिग हुन्छ, दिन्न सोमरेम थे प्रार्थना लबा थेला बानी मुबा। हँ? पुइ जुसी प्रार्थना लबा। तर थे ग्‍लेदेन, दारा ग्‍लेदेन छ्‌याम होत्‍तेबे ज्‍यबा सम्‍बन्‍ध तसैनोन, दारा ग्‍लेसे थेह्रङ्बा कानुन, थेह्रङ्बा आदेश तेःमा धुइरी दानिएलसे खाइमैनोन ओजा ग्‍ले दरबाररी निसी थेसे खाइमै आपाङ्नी, "महाराज, ह्राङसे चु तिग लस्‍युबा? हँ? ङामी ङाला परमेश्‍वरदा आतेन्‍ना ङाम टिबारी आखम। ओजिलमा ङाइ परमेश्‍वरदा तेन्‍जी भिसम ह्राङला कानुन अनुसार ङामी च्‍यान्‍ना खोरी युतोःबा दिम। थेतबासेलमा ह्राङसे तुरुन्‍तन चु ह्राङला कानुन संशोधन लउ, चु ह्राङला कानुन, ह्राङसे ह्राङला आदेश तुरुन्‍तन संशोधन लउ। चुदा फिर्ता किन्‍नु" भिसी पाङ्सैनोन थे ग्‍लेसे ङ्‌यान्‍बा स्थिति मुबा। तर दानिएलसे ग्‍लेथोरी विश्‍वास आलनी। दानिएलसे ग्‍लेला थे मन्त्रीथोरी विश्‍वास आलनी। तर दानिएलला विश्‍वास गर्‍बा हुन्छ परमेश्‍वरथोरी मुबा। थेतबासेलमा तिरो थे दिन्न सोमरेम, सदा ह्रङ्‌बान दिन्न सोमरेम थे तिरो ह्राङला दिमरी खसी दिमला कोठाला थोरी टिसिदम इजा यरूशलेमपट्टि जम्‍मान झ्‍याल दुगु त्यो ठोङ्सीदम थे एकदम प्रार्थना लजी, प्रार्थना लजी, प्रार्थना लजी। ओच्‍छे लिच्‍छा ओजा ग्‍लेला म्‍हि दुगु खसी च्‍यामा धुइरी दानिएलदा प्रार्थना लबान लबा स्‍याप्‍जी। जमाहेन्‍से ओजा म्‍हिगदेसे ग्‍लेदा भिसी पाङ्जी कि, "ओ, च्‍यागो, त्यो दानिएलसे ह्राङला आज्ञा उल्‍लङ्घन लजी, ह्राङसे स्‍होबा कानुन उल्‍लङ्घन लजी। थेला लागिरी खता सजाय मुला, ह्राङदा थानोन मुला। ह्राङसे ङाच्‍छान थेह्रङ्बा सजाय तोकब लमुला, थेदा सजाय भिबा चा थेदा च्‍यान्‍ना खोरी युतोःबा।" जमाहेन्‍से दारा ग्‍लेसे थेदा पाङ्जी, ओत्‍ता ओच्‍छिबा तोरी ओजा दानिएलदा लिच्‍छा ङ्‌योइजी, थे तेरो ओजा दानिएलदा, "एसे तिग चु प्रार्थना लबा हिन्‍ना? एसे अर्गु एला परमेश्‍वरदा तेन्‍बा हिन्‍ना? एला परमेश्‍वरदा म्‍होइगो लबा हिन्‍ना?" भिसी पाङ्‌मा दानिएल भिजी, "ङाइ हिन्‍ना।" जमाहेन्‍से थेदा तिग लजी भिमा चा थेदा दानिएलदा त्यो चुङ्सीनम त्यो त च्‍यान्‍ना खोरी झाङ्‌जी, हैन? च्‍यान्‍ना खोरी झाङ्‌जी। तर अचम्‍मला ग्‍या तिग तजी हुन्छ थेरी, परमेश्‍वर ह्राङसेन थे च्‍यान्‍ना सुङगदे तिग चा एकदम बन्‍द लजी, हैन? थे च्‍यान्‍मी खजी तर मुख, सुङ बन्‍द, हैन? गदे आँ लबारी म्‍हाइजी तर सुङ बन्‍द, हैन? इह्रङ्ले इता च्‍यात्‍बारी म्‍हाइजी तर या दुगु बन्‍द, हँ? चु खाल्‍से भिमा परमेश्‍वरसे, हैन? परमेश्‍वरसे। तिनी य्‍हाङ नगी म्राङ्बा लोङ्‌बाला, हैन, ग्‍याम ग्‍यामरी नगी चुमा धुइरी य्‍हाङ लोङ्‌बाला। भिसम ह्राङसे यसो तिखे मनगो, य्‍हाङ च्‍यान्‍ना खोरी दोजी य्‍हाङला अवस्था कता तला। य्‍हाङ त्यो योमा धुइरी य्‍हाङ बेहोस तला। तर दानिएल खाइमै थेह्रङ्बा आतनी। तिले भिमा दानिएलदेन छ्‌याम परमेश्‍वर मुबा। अझै दानिएलला परमेश्‍वर, दानिएलला विश्‍वास चा परमेश्‍वरथोरी मुबा। हैन? परमेश्‍वरथोरी दानिएलसे विश्‍वास लबासे लमा सदन चा दानिएल चा तिग्‍दा, परमेश्‍वर चा दानिएलदेन छ्‌याम मुबा। ओह्रङ्ले थे शद्रक, मेशक, अबेदनगो त, हँ? थे राजा नबुकदनेसर तिग्‍दा एकदम घ्रेन घ्रेन इजा तेरो मूर्ति स्‍होजी, हैन? मूर्ति स्‍होजी, तिग पाङ्जी भिमा, दाहेन्‍से जम्‍मान म्‍हिसे चु तेरो इजा ग्‍लेला मूर्तिरी य्‍हाङसे फ्‍या लतोःबा, हैन? जुन म्‍हिसे फ्‍या आलबा, ओजा म्‍हि जाते तिग लदो भिमा चा, मेला ल्‍हामरी भ्‍याङ्‍तोःबा, हैन, थेदा नाश लतोःबा। तर लिच्‍छा तिग तजी भिमा, इजा सद्रक, मेशक, अबेदनगोसे परमेश्‍वरदा, थेला ओजा तेरो ग्‍लेला ते मूर्ति थेसे फ्‍या आलनि। फ्‍या आलमे जो नबुकदनेसर एकदम बोमो खसी, खानङ मुला ओजा त, इजा सद्रक, मेशक, अबेदनगो चुरी खउ, हा? एसे तिग ङाइ पाङ्बा ताम आङ्‌यान्‍बा? एसे, एला परमेश्‍वरसे तिग चु मेला ल्‍हामग्‍यामसे एदा सोना लबारी खम्‍ला, हा? भिसी एकदम ते पाङ्जी। तर सद्रक, मेशक, अबेदनगोसे तिग पाङ्जी भिमा, महाराजधिराज, महाराजधिराज, हँ? ठीकनोन मुला। ह्राङसे ङन्‍दा मेला ल्‍हामरी युसैनोन ङन्‍ना जीवित परमेश्‍वर, ङाला छोन्‍बो परमेश्‍वर खसीनम ङन्‍दा तिग लला? ङन्‍दा बचब लला। ङन्‍दा थेग्‍यामसे सोना लला। ङन्‍दा थे त मेलामग्‍यामसे ङन्‍दा बचब लला। तर बचब आलसैनोन, अर्को थेरी ताम तिग पाङ्जी सद्रक, मेशक, अबेदनगो त, परमेश्‍वरसे ङन्‍दा बचब आलसैनोन बरु ङनी सिबारी तयार मुला। मेलाम न्‍हङरी वाङ्बारी, म्‍याफ्रा दोबारी तयार मुला। तर ह्राङसे स्‍होबा चु मूर्तिदा ङन्‍से खाइमै फ्‍या आल भिसी थेह्रङ्बा एकदम अठोट किन्‍सी लमा धुइरी तिग लजी? सद्रक, मेशक, अबेदनगोदा ओजा राजा नबुकदनेसरसे अझ थेरी मेला राप अझ बढब लसी पिन्‍जी। हैन, मेला राप बढब लसी पिन्‍जी। दोब्बर, तेब्बर, चौबर, इजा सात गुणा भिमुला थेरी, हैन? ओत्ती चा तेरो मेला राप बा, उजा कोइला युजी, थेरी उजा सिङ युजी, हैन? तर अचम्म तिग तजी, थे सद्रक, मेशकदा थे मेला ल्‍हामरी, मेला बुब्रारी भ्‍याङ्बा म्‍हिगदेनोन थेरी मेला ल्‍हामसे स्‍याप्‍सी सिजी। तर अचम्मला ताम तिग तजी भिमा चा, नबुकदनेसर ग्‍लेसे यसो च्‍यामा धुइरी दोलम गोर सोम जे जाङबा, सद्रक, मेशक, अबेदनगो जे मुबा, तर दान्‍दे मी थेरी गोर ब्‍लि मुला। एकदम अचम्म तजी के त्यो चा राजा नबुकदनेसर। चु खाह्रङ्ले, दोले य्‍हाङसे सद्रक, मेशक, अबेदनगो त्यो गोर सोम म्‍हि जे य्‍हाङसे जाङबा मेलामरी, मेला बुब्रोरी, हिन्‍ना महाराज भिसी इस्‍युला जम्‍मासे भिसी पाङ्जी। यसो च्‍यामा धुइरी तिगिन आरे, हँ? इजा राजा नबुकदनेसर, ए सद्रक, मेशक, अबेदनगो, तोन्‍बा थोन्‍सी खउ आम्‍नी, हा? सोमनन मार थोन्‍सी खउ, हा? एनीगदेला परमेश्‍वर छोन्‍बो टिम भिसी ङाइ था तजी, हा? एनीगदेला परमेश्‍वरसे एदा जोगब लजी, हा? गदे ज्‍यबा अचम्म उदेकला ग्‍यात तजी। हिब्रूला किताबरी पाङ्बा चा चुनोन हिन कि य्‍हाङला क्‍युर्सीन ख्रीष्‍ट येशूदा विश्‍वास लबा म्‍हिगदे, अझ ह्राङसे नेपालीरी य्‍हाङसे सिजी भिसम, ती महिमाला साक्षीगदे, हुँ? परमेश्‍वरदा महिमा तबा साक्षीगदे, हँ? परमेश्‍वरला लागिरी ह्राङला ज्‍यान पिन्‍बा, परमेश्‍वरला लागिरी ह्राङला दुःख नाबा म्‍हिगदे, पिन्‍बा म्‍हिगदे य्‍हाङला क्‍युर्सीन मुला भिसम, य्‍हाङ तिले लोङ्‌बा, हँ? दाहेन्‍से य्‍हाङदा इह्रङ्बा, य्‍हाङ ख्रीष्‍ट येशूला ग्‍यालामरी भ्रबा, ग्‍यामरी भ्रबा, जम्‍मान य्‍हाङदा अल्‍झब लबा, य्‍हाङदा बाधा पिन्‍बा, इजा पापला ताम तोगो जम्‍मान ख्‍लासी, दाहेन्‍से य्‍हाङला ङाच्‍छापट्टि थान्‍बा जुन ग्‍याम मुला, य्‍हाङ ख्रीष्‍ट येशू मुबारी आधोतेधोना य्‍हाङसे तिग लगे भिमा दोःसी भ्रइ। हुँ? भ्रइ, निरन्तर पिन्‍गे, हँ? तिले भिमा य्‍हाङसे च्‍यागे, दानिएलदा च्‍यागे, य्‍हाङसे सद्रक, मेशक, अबेदनगोदा च्‍यागे, आहिन? य्‍हाङसे तिरो इजा एस्‍तरदा च्‍यागे, मोर्दकैदा च्‍यागे, हँ? मोर्दकै तिरो राजा अहसुरसला पालारीनोन, हैन? थे इजा अहसुरस राजाला थे जुन उजा थेन्‍ना ग्‍लारी मुबा, थेन्‍ना जुन इजा सुसन भिबा ग्‍लारी ल्‍हानान यहूदीगदे मुबा। यहूदीगदे बढ्ता तबान मुबा, थेरीन लोङ्जी। यहूदीगदे ज्‍यादा संख्यारी मुबा, तर थे सुसन भिबा ग्‍लारी बढ्ता तसी निमा धुइरी थेरी जम्‍मान म्‍हिगदे लोङ्जी। ओहो, दाइँसे यहूदीगदे तिरो बढ्ता तसी दाइँसे य्‍हाङला राज्य जिन्‍ना लबा, य्‍हाङदा नष्‍ट लबा, य्‍हाङला धर्म, य्‍हाङला संस्कृति जिन्‍ना लबा तजी, दाइँसे चु यहूदीगदे ओइलम चु महाराजदा पाङ्सिनम चुदा जम्‍मान साइतोःबा भिसी जम्‍मान म्‍हिगदेसे थेरी चुक्‍ली लाइदिसिनम, ताम लाइदिसिनम, राजा अहसुरससेनोन थेह्रङ्बा तिरो उजा तिरो आज्ञा, थेह्रङ्बा तिरो आदेश, थेह्रङ्बा कानुन स्‍होजी थेरी। हुँ? कानुन स्‍होजी, तर एस्‍तरसे तिग पाङ्जी, हँ? दाहेन्‍से, हँ? ङाला म्‍हिदा साइबारी म्‍हाइजी, ङाला म्‍हिदा नाश लबारी म्‍हाइजी भिसी एकदम प्रार्थना लजी। एस्‍तरसे थेरी प्रार्थनाला आयोजना लजी थेरी, हँ? सोमरेधोना क्‍युइ आथुङ्ना, हैन? जम्‍मान म्‍हिसे प्रार्थना लउ। सुसनरी मुबा यहूदीगदेसे, हैन? ओच्‍छे दरबाररी मुबा यहूदीगदेसे, मोर्दकैसे जम्‍मैसेन प्रार्थना लउ कि ङाइ दाहेन्‍से चु प्रार्थना जिन्‍माहेन्‍से बरु ङाला ज्‍याननोन निसैनोन ङाइ महाराजदा चु जम्‍मान ताम पाङ्सी पिन्‍ना भिसी थेरी एस्‍तरसे पाङ्जी। ओइलम तिग तजी भिमा चा, थेला जम्‍मान सुसनला यहूदीगदे, मोर्दकै, एस्‍तर ह्राङनीनोन ह्राङदेन परमेश्‍वरसे बचब लबा य्‍हाङसे इतिहासरी म्राङ्बा मुला। ओइलम चु हिब्रूला पुस्तकरी पाङ्बा तिग मुला हुन्छ, चुथेबे विश्‍वास लबा, हँ? अब्राहमदा सिको ह्राङसे, मोशादा सिको ह्राङसे, त्यो य्‍हाङसे इजा इतिहासरी ख्रीष्‍ट येशूला लागिरी, परमेश्‍वरला लागिरी दुःख आनाबा, हँ? इटङबा गाली बेइज्जती आनाबा खजिबन म्‍हि आरे, हँ? जम्‍मान म्‍हिसेन नाबा मुला, तर जम्‍मान म्‍हिसेन नाजी, तर ते जम्‍मान म्‍हि तिनी परमेश्‍वरदेन छ्‌याम मुला। ओइलम चुरी हिब्रूला पुस्तक तिग मुला चा, इथेबे य्‍हाङला क्‍युर्सीन चुथेबे साक्षी मुला भिसम, य्‍हाङ तिले इटङबा जजाबा तामगदे, तिले य्‍हाङ इटङ अल्‍झब तसी चिबा? हँ? दाहेन्‍से चुटु जम्‍मान चु अल्‍झब लबा तामगदे, जम्‍मान बाधागदे चु भ्‍याङ्‍गे दाहेन्‍से, भ्‍याङ्‍सिनम तिग तगे, य्‍हाङ ख्रीष्‍ट येशू मुबारी आधोतेधोना य्‍हाङला यात्रादा, य्‍हाङला जुन इजा उद्देश्यदा य्‍हाङसे दोःसी य्‍हाङसे निरन्तर लगे भिसी य्‍हाङसे सुङ्बा मुला। ओह्रङ् लसीन चुरी अर्को तिग हुन्छ, दाहेन्‍से एनीगदे ह्राङला यात्रारी भ्रबाला लागिरी अथवा ह्राङला ग्‍यामरी भ्रबाला लागि ख्रीष्‍ट येशूधोना आधोदेधोना भ्रबन लबाला लागिरी एनीगदेसे क्रुसदा च्‍यागो। क्रुसला अर्थन ह्राङला दुःख, हैन? येशू ख्रीष्‍टसे थे एकदम थे परमेश्‍वरसे दोन्‍बा थे एकदम ताङ्बा तामला लागिरी, थे ताङ्बा ताम भिबा चा येशू ख्रीष्‍ट परमेश्‍वर आबाला दाहिनेपट्टि एकदम घ्रेन थे ढाचाङरी तिनी थे धन्‍छ्‌याबा मुला येशू। थेला लागिरी येशूसे तिग आलनी? येशूदा तोजी, येशूदा छेच्‍जी, येशूदा थो स्‍वाजी, गिल्‍ला लजी, ए नइबा, ए तिरो विद्रोही, ए राजा, ए ङन्‍ना राजा दोबर म्‍हाइबा आहिन भिसी राजासेनोन ह्राङला क्‍वानसेनोन थेदा गिज्‍याब लसी, थेदा एदा अपहेलना लसी, एकदम ल्‍हाना तोबा छेक्‍बा लसी, लिच्‍छा तिग लसी थेदा क्रुसरी येशूदाएनोन तिग लजी भिमा चा थेदा टाँगब लजी, है? छोन्‍बा म्‍हिदान काँटी ठोक्‍सी ह्राङसे बिचार लसीगो। तिनी य्‍हाङदा जजाबा पुजुसे ब्‍लोमुदरी औदिन छाबा मुला। औदिन दुःख तमुला य्‍हाङदा, है? पुजुसे ब्‍लोमा भिसम इजा छोन्‍बा म्‍हिदा गदे ओजा निर्मम हत्या, एकदम क्रूर हत्या। येशूसे थे नाजी। पुजुला इटङबा तिरो तागी ह्रङ्बा सोसिना। पुजुन पुजु इटङबा थोबरी ठोक्‍ची, हैन? पुरन काला धारा खजी। तर येशूसे खाइमाइनोन तजी दाहेन्‍से ङा इजा आलबा भिसी खाइमै येशूसे आसुङ्नी। येशूसे तिग्‍लै चु जम्‍मान नाजी। नाजी येशू। येशूसे नाबासे लमा तिग तजी भन्दा तिनी म्‍हिलुइसे तिनी थार्बा याङ्बा मुला, हैन? म्‍हिलुइसे थार्बा मुला। ओच्‍छे येशूसे नाबासे लमा तिनी येशू छोन्‍बो मुला। येशू परमेश्‍वरदेन छ्‌याम मुला। येशू य्‍हाङदा कबुल लमुला ङा दोःसीनोन एनीगदेदा किन्‍बारी खला, हैन? ओसे लमा येशूसे सुङ्जी कि य्‍हाङदा थेला ग्‍यामरी भ्रउ भिसना, हैन? होइलम तिनी तिङ्ला य्‍हाङ यात्रारी मुला, हैन? य्‍हाङ यात्रारी मुबुदरी य्‍हाङदा अनेक किसिमला लाञ्छनागदे, गाली बेइज्जती। ङाइ ल्‍हानान गारी ङाइ इन्टरभ्यू पिन्‍मुला। इन्टरभ्यू पिन्‍बा धुइरी, टिभीरी, युट्युबरी, टेलिभिजन धुइरी ङाइ जम्‍माला कमेन्ट च्‍यामुला के त दिरी। इजा अर्को य्‍हाङला धर्मला ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदेसे तिग पाङ्लु चा? म्‍हि चा बुद्ध, धर्म चा ख्रिस्टियन, ए नगी भिसी औदिन गाली लमा, पाङ्बा अनेक थे भ्रिबा मुला, है? तर थेसे तिग भ्रिजी? थेसे आशयन भ्रिजी, हैन? तिनी य्‍हाङदाएनोन चु इस्टर्न इन्टरनेशनल तामाङरी खाङरी ढम्फुरी तिक्चा तजिरो, हैन? खाङरी थङ्गुरी तिक्चा तजिरो, हैन? गोबनारी ओद्दुसे। कोइ ओजा य्‍हाङदा पाङ्बा म्‍हिगदे कोइ त तामाङ तामन आखबला। तामाङ तामन पाङ्बारी आखबला। ओता चाहिँ तिरो रुइ भिबा तिग मुजी। है, ओता तिगिन थारे चबो, हैन? थेतबासेलमा चु य्‍हाङला चु बानी खता तजी हुन्छ, एकदम अराजक तरिकाला बानी छ। तिरो ओजा बानी, हैन? होइलमा य्‍हाङसे चा ङादा चुसे तिले भिसी सेम सोहिटीबा आहिन। चुसे ङादा ग्यामरी ग्यास्यामा तो तोला, चुसे ङादा साइबा साइला भिसी लोङ्बा आहिन। तिले भिमा चु जम्‍मान ताम चाहिँ य्‍हाङला लागि चाहिँ नाबा। नाबा। इजा तिरो य्‍हाङसे सहन लबा। ओजमान त थेरी विकल्प आरे। थेतबेला त्यो प्रार्थना लबा नाबा, प्रार्थना लबा नाबा। येशूसेन प्रार्थना लजी। गेत्सेमनी बगैँचारी निसी येशूसे प्रार्थना लजी। नाङ्गर दङ बिदा येशूदा, येशू य्‍हाङ ह्रङ्बा आहिन, येशूसे पुरन म्राङ्जी। येशू न तिनले य्‍हाङ इजे एलईडी, इजे टिभीरी म्राङ्बा ह्रङ्नोन येशू ह्राङदा काँटी ठोक्‍पा, म्‍हिसे तोबा, छेक्‍पा, थो स्वाबा जम्‍मान येशूसे म्राङ्जी थेरी, है? तिलिम येशूसे म्राङ्जी, खाह्रङ्ले सिबा जम्‍मान ताम था मुडी येशूदा मे। य्‍हाङसे चा आम्राङ्बा तर येशूसे चा म्राङ्बा मुबा, तब ओसिलमा येशूसे गेत्सेमनी बगैँचा फ्याप्‍सीनोन थेला जिम्‍दा प्रार्थना लजी। प्रार्थना लमा थेला टुनोन काला धारारी थे परिणत तजी। ओच्‍छे येशूसे सुङ्जी, आबा, चु कचौरा तजी भिसम ङाग्‍यामसे हटब लसी पिन्‍नो। तजी भिसम, हैन? तर ङाला इच्छा आहिन, ह्राङला इच्छा तगै। हालेलुया। ङाला इच्छा आहिन, तर ह्राङला इच्छा तगै। ओसे लमा ङाइ ह्राङनीदा उत्साह मुला। य्‍हाङसे लतोःबा तिग जी, च्‍यातोःबा तिग जी, य्‍हाङसे गोर न्‍ही ताम मुला। गोर न्‍ही ताम स्‍हेदा य्‍हाङसे च्‍याजी भिसम य्‍हाङ जिन्दगीरी खाइमै निराश आतम। य्‍हाङ जिन्दगीरी खाइमै असफल आतबा। य्‍हाङ जैलेन शक्तिशाली। य्‍हाङ चान्‍चुनी म्‍हि आहिन। य्‍हाङ चान्‍चुनी म्‍हि आहिन। अझ खालैसे पाङ्बा धुइरी लोङ्बा, खालैसे पाङ्बा धुइरी प्रचार आलबा, खालैसे पुलिससे झ्यालखानारी झाङ्जी भन्दैमा य्‍हाङला सुङ बन्द लबा, य्‍हाङ थेह्रङ्बा म्‍हिनोन आहिन। तिले भिमा य्‍हाङला लागिरी परमेश्‍वरसे चुह्रङ्बा जीवित वचन दोन्‍बा मुला। ओच्‍छे य्‍हाङसे च्‍याबा भिमा त गोर न्‍ही थोकदा च्‍याबा। पहिलो थोक चा तिग भिमा चा य्‍हाङला गुङरी मुबा साक्षीगदे। य्‍हाङला क्‍युर्सीन मुबा साक्षीगदे। दानिएलदा सिगो ह्राङसे। मोशादा सिगो, हैन? शद्रक, मेशक, अबेदनगोदा ह्राङसे सिगो। मोर्दकैदा सिगो। ओह्रङ् यहाँ नयाँ करार य्‍हाङसे च्‍याजी भिसम पावलदा, पत्रुसदा ह्राङसे सिगो थेरी। पत्रुसदा तिग पाङ्जी पत्रुसदा? पत्रुसदा चुङ्सी म्‍हिसे साइबारी वङमा चुदाइन त चुला येशूदा खाह्रङ्ले साइमुबा चु पत्रुसदा थेह्रङ्ले साइतोःबा भिसी थेरी म्‍हिगदेसे पाङ्जी, है? तर येशूसे तिग सुङ्जी? थेह्रङ् आहिन। थेह्रङ्ला आहिन ङादा, हँ? ङादाम सत्तम सत्तु ह्राङसे, तर येशूदा ह्रङ्नोन ङादाएनोन साइजी भिसम ङा येशू बराबरनोन तबा ह्रङ्‌बा तला, तर ङा येशूला बराबर खाइमै तबारी आत। थेतबासेलमा येशूदा चा ह्राङनीसे थोबो तोर लसीनम काङ मार लसीनम काँटी ठोक्‍मुबा, तर ङादा चा ह्राङनीसे थोबो मार लसी काङ तोर लसी ङादा चा थेह्रङ् लसी साइगो भिसी पत्रुससे पाङ्जी। थे चन्‍चुनी शक्ति आरेबा थे पत्रुस ह्राङला सेमसे पाङ्बा आहिन, तर पवित्र आत्‍माला शक्तिसे। त्यसले जब म्‍हिला पवित्र आत्‍माला शक्ति तमले नि, ओच्‍छे विद्युत थे नाबा शक्ति याङ्बा, है? ओइलामा पत्रुसदा च्यागे य्‍हाङसे तिनी, है? स्‍तिफनसदा, स्‍तिफनस प्रचार लमन लमन धुइरी म्‍हिगदेसे युङबासे तोजी, है? युङबासे तोजी, युङबासे तोजी। म्‍हि इत्ते निर्मम तमला, म्‍हि इत्ते तेरो क्रूर तमला। तिनी म्‍हिसे धर्म खाजी, म्‍हिसे तिनी माया, ममता, सम्मान, आदर, है, जम्‍मान खाजी तेजी, संस्कार, मर्यादा, जम्‍मान खाजी, हँ? धर्म, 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 धर्म बे ते तिगै आरे, है? थेतबासेलमा य्‍हाङ चा थेनी ह्रङ्‌बा आहिन। य्‍हाङ बेग्लैनोन म्‍हि हिन, है? खालैसे तोसैरे भिमा थेला, थेदा उतिरो य्‍हाङसे मुकाबिला लबा म्‍हि आहिन य्‍हाङ। य्‍हाङ परमेश्‍वरला म्‍हि हिन्‍ना। तिलेमा य्‍हाङला क्‍युर्सीन तिग मुला भिमा, ख्रीष्‍ट विश्‍वास लबा, विश्‍वासला लागिरी नाबा थे शहीदगदे य्‍हाङला वरिपरि मुला, य्‍हाङला क्‍युर्सीन मुला। थेलामा थेदा च्‍यासीनोन य्‍हाङदा तिग चा, य्‍हाङदा साहस, य्‍हाङदा बङ याङ्बा, हैन? अहो, दानिएल मी थेह्रङ् लगी ङाइ तिले आलबा, पत्रुस मी थेह्रङ् लसी ङाइ तिले आलबा, हँ? य्‍हाङदा तिग चा छुट्टन बङ याङ्बा, हैन? र अर्को चा य्‍हाङसे च्‍यातोःबा तिग चा, येशू प्रभु। ख्रीष्‍ट येशूसे ह्राङला प्राण क्रुसरी दोन्‍जी। क्रुसरी दोन्‍जी। एकदम खुसीसे, छैनमै प्रतिवाद आलनी येशूसे। उजुर बजुर आलनी येशूसे। तोजी भिसी, आहिन? अनि तिनी य्‍हाङ वोद्दोन भ्रबारी। य्‍हाङ तिनी अनन्त जीवनला लागिरी, अनन्त शान्तिला लागिरी, अनन्त आनन्दला लागिरी। थे आनन्द भिबा तिग? य्‍हाङएनोन ख्रीष्‍ट येशूदेन छ्‌याम तिरेकुनु थेला दाहिने छ्‌यापट्टि य्‍हाङएनोन टिबारी निबान मुला। चुनोन य्‍हाङला आनन्दला ताम हिन। चुनोन य्‍हाङला आशाला ताम हिन। चु आशासे लमा, चु आनन्दसे लमा, पछि य्‍हाङ जे आहिन। य्‍हाङला तामाङ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे, हँ? थेन्‍दुगुसे बङ्सैनोन, छेक्‍सैनोन, हँ? य्‍हाङदा तथानाम बङ्सैनोन, गाली बेइज्‍जती बङ्सैनोन, हँ? प्रेस विज्ञप्ति बङ्सैनोन, जुन्‍नन लगे। अझैनोन य्‍हाङला माया थेन्‍देन छ्‌याम मुला। य्‍हाङला माया, य्‍हाङला आदर, य्‍हाङला सम्मान, अझैनोन थे य्‍हाङला तामाङ ज्‍योज्‍यो आलेगदेन छ्‌याम मुला। थेन्‍दा प्रचार लतोःबा य्‍हाङसे। थेन्‍दा य्‍हाङसे क्षमा लतोःबा। थेतबासेलमा तिग हिन्‍सम, तिनी य्‍हाङसे ख्रीष्‍ट येशूदा च्‍यागे, ख्रीष्‍ट येशूसे नाबा थे दुःखदा च्‍यागे। ओच्‍छे य्‍हाङला क्‍युर्सीन मुबा जम्‍मान विश्‍वासीगदेदा च्‍यागे। चु च्‍याजी भिसम ह्राङला जीवनरी, ङाला जीवनरी परमेश्‍वरसे छुट्टन ऊर्जा दोन्‍स्‍युबा, हैन? य्‍हाङ चा ग्‍यापपट्टि च्‍याबारी आहिन, तर अगाडिपट्टि च्‍याबाला लागिरी, ङाच्‍छापट्टि च्‍याबा जातिगदे, ङाच्‍छापट्टि च्‍याबा म्‍हिगदे हिन्‍ना य्‍हाङ चा। ङादा, य्‍हाङदा दायाँ बायाँ ङादा खाल्‍से तिग भिजी, फलानासे तिग भिजी, हैन? खालरीम ङाला लिच्‍छापट्टि बा थेरम च्‍या म्‍हि आहिन य्‍हाङ। खाल्‍दा मन मगै अगाडि पछि दायाँ बायाँ। तर य्‍हाङला निशाना हङला, य्‍हाङला चा अगाडि, ख्रीष्‍ट येशूदा च्‍याबा, हँ? य्‍हाङला क्‍युर्सीन मुबा य्‍हाङला तेरो ज्‍योज्‍यो आले, नाना आङा, त्यो ङाच्‍छाला जुन तेरो पुरानो करारी, नयाँ करारी, ख्रीष्‍ट येशूला लागिरी थे बलिदान पिन्‍बागदेला जीवनदा च्‍यासी य्‍हाङ अगाडि बढ्दगी। ह्राङनीदा ङाइ चुनोन उत्साह पिन्‍नु मुला कि य्‍हाङ गिक जे आरे। य्‍हाङ गिक जे आरे, चु यात्रारी, चु जिन्दगीरी य्‍हाङ गिक जे आहिन। य्‍हाङदेन वरिपरि विश्‍वास लबा ख्रीष्‍ट येशूला म्‍हिगदे, साक्षीगदे य्‍हाङदेन छ्‌याम मुला। थेदेन छ्‌यामनोन थेदा च्‍यासी य्‍हाङ भ्रबारी खम्‍ला। तर दोस्रो ताम चा येशू प्रभु य्‍हाङदेन छ्‌यामनोन मुला, आहिन? ओइलामा य्‍हाङ गिकनोन आरे। ओइलामा य्‍हाङ लोङ्तोःबा, आत्‍यत्र तोःबा, आहिन? तिगै आरे। तिलेमा य्‍हाङला प्रभु य्‍हाङदेन छ्‌यामनोन मुला। हालेलुया। ओच्‍छे ह्राङनीदा परमेश्‍वरसे ल्‍हानान ल्‍हानान आशिष दोन्‍गै। र चु तिनीला बचनग्‍यामसे ह्राङनीदा उत्साह तजी ङाइ म्‍हन्‍बा मुला। र ङाइनोन चु पढब लमान लमान औधीन ङाइनोन उत्साह तजी। हैन? ओइलामा ह्राङनीदा परमेश्‍वर ल्‍हानान ल्‍हानान बलम दोन्‍गै भिसी चु ङाला बचन चुरी थान्‍ना। बाँकी समय दोःसी य्‍हाङला पास्टर मदन दादा, धन्यवाद। पछि छै।